Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 6, 4 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simana second-ko tariatenga, jemangan second-ko kal·na sika, kal·na gita man·agenmo. Ian na·simana previous-ni result-oniko anga na·simana isape·ming house ending-ko ra·baenga aro angni isapni gita, angni formula-ni gita na·simana second-na tariatenga, jemangan kal·na sika, kal·aibomo. Sonibar salo anga na·simana tariatachim, Sonibar salode game dongjanamo, je ong·bo. Anga na·simana da·alde kal·ainaba donga, na·simang kal·e nina gita man·gen, angni formula-ko jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·agenmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·alo anga na·simana house two-ni a·bachenge on·atgen, jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·agenmo. Da·alni house two de, da·alni house two de anga 8-ko man·ane. 8-ko man·a, 7-ko man·a. 7, 8 aro 7, ending-ode 5, 5-ni value-ara 0 mo. De, da·ode na·simang jemangan house-ko kal·na sika, house de anga na·simana 8-ko man·a, 7-ko man·a, ending de na·simana 5 ming 0 mo. Jemangan na·sima house ending-oniko tari kal·na sikachim, tari kal·na gita man·gen. Anga na·simana house ending-oniko tari mesokatgen mo. Skanggipa na·sima ianiko 78, 87 dake kal·bo. 05, 50, 78, 87, 75, 57, 08, 80, 75, 50, 70, 85, 57, 85, 58, 07, 70 mo. Na·simana iano kal·na gita ming 12-ni guti ong·katgen. House ending-oniko guti tariode ming 12-ni guti ong·katgen mo, jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·agen mo. De, da·alnaba anga na·simana pair number-kon ra·baenga, jemangan pair number kal·na sika, kal·na gita man·gen. Da·alni pair number-ode batako ra·baengana, 99, 99, 88, 77, 77, 00, 55. Iako na·sima ra·e nina gita man·agenmo. Ripengrang, ianiko de anga na·simana ia 00-ko on·atenga. Ia 88-ko on·atengamo. Jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·gen. Da·ode anga na·simana da·alni formula-o direct number-ko on·atnamo. Da·alni direct number-ode batako ra·baengana. Anga 0 house two-niko select ka·e ra·baenga. 02, 04, 07, 08, 06. Iako na·sima ra·e nina gita man·agen. Ripengrang, ianiko de na·simana angni formula-ni gita ia 08-ko on·atenga. Ia 07-ko on·atenga ne. Jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·agen. Da·o anga na·simana bon·kame hit number-koba on·atna. Jemangan hit number kal·na sikachim, kal·na gita man·agenmo. Da·alni hit number-ode 51, 57, 57, 58, 58, 59, 52. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Jemangan kal·na sikachim 52. Da·ode, ripengrang, na·simana unikode anga ia 58-ko on·atenga. Ia 51 de ong·jamo. 57. Iasa mo. Je, iako na·simang ia 57-ko ra·e nina gita man·agen. Jemangan ra·na sikachim, ra·aibomo. De, da·alni video de iarangsa, nisoba sakantikon mitela.